Бур ӵукнаен! Студиын Татьяна Трофимова. Тодмато элькунысь иворъёсын. Ижкарысь 750 быдэ вуымтэос гужемлы уже интыяськизы ни. Пиналъёс курьер луыса, будосъёсты мерттонын тыршозы. Со сяна, нылпиос уже интыянъя служба пыр но уж сётӥсьёслэн вакансиоссыя интыяськыны быгато. Каникулъёсты дыръя озьы ик ӵектэмын луозы воспитательлэн воштӥсез, медрегистратор, спортъя инструктор, мороженоен вузкарись луыса ужаны. Ваньзэ вылзэ уже интыянъя центре туэ сюрслэсь ятыр быдэ вуымтэос вазиськизы ни. Нош 11-тӥ классын дышетскисьёс понна кысык вакыт, соос экзаменъёсын тодон-валанзэс эскеро. Толон егитъёс ӟуч кылъя огъякун экзамен сётӥзы. Кыӵе малпанъёсын мынӥзы егитъёс экзаменэ но кыӵе воштӥськонъёсын пумиськизы, тодӥз Надежда Николаева. Уважаемые выпускники, я хочу сразу очень серьёзно предупредить, прежде чем мы начнём с вами процедуру экзамена. Это то, что касается сотовых телефонов и других видов электронной связи. Лучше, чтобы вы свои сотовые телефоны, которые при вас имеются, отдали. Экзамен азьын вань дышетскисьёслы телефонъёссэс кельтыны куро. Кутӥзы ке, соку ик экзаменысь поттозы. Мынясьым ныръёсын но куалекъясь киосын возьмало егитъёс нырысетӥ огъякун экзамензэс. Со кутскытозь 30 минут кылемын. Ваньмыз дышетэмын, ваньмыз трос пол лыдӟемын, озьы ке но сюлмаськоно. Я готова, но я очень боюсь экзамена, то, что ошибусь. Как бы всё знаю, но подловить могут. Планирую где-то, ну, около 100 баллов набрать, да, и вообще не волнуюсь, потому что ЕГЭ — это как обычный экзамен, ничего особенного нет. Откуда такая уверенность, что 100 баллов наберёшь? Ну, я вообще по жизни самоуверенный, и поэтому я надеюсь набрать 100 баллов. Туэ тодон-валанъёссэс 8000 пала егитъёс эскерозы. Ӟуч кылъя экзаменэз сётон понна дышетскисьёслы ӧжытсэ 36 балл люкано. Туннэ быдэс элькунысьтымы 11-тӥ классын дышетскисьёс ӟуч кылъя огъякун экзамен сётӥзы. Туэ солы висъям дыр 30 минутлы тросгес сётӥськиз. Ӧнерчиослэн верамезъя, тазьы пиналъёс ас янгышъёссы сярысь малпаськыны но ужъёссэс умойгес эскерыны быгатозы. Ӟуч кылын огъякун экзаменъя баллъёссэс дышетскисьёс 8-тӥ инвожое тодыны быгатозы ини. Ӵуказе ини егитъёс выль экзаменлы дасяськыны кутскозы. Со 30-тӥ куартолэзе ортчоз. Соку 11-тӥ классын дышетскисьёс история, информатика но биология тодметъёсъя тодон-валанъёссэс эскерозы. Со бӧрсьы кӧня ке нунал ортчыса, 3-тӥ инвожое экзамен сётозы математикая. Надежда Николаева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиын «Мак-2013» операци кутске. Солэн валтӥсь ужпумъёсыз — макез, кенэмез но йырсазез узыкмытӥсь суретто мукет будосъёсты будэтонэз шараян, алон но быдтон. Палэнысь ваён сюресъёсты ворсан, наркотикъёсты нуллӥсь но вузась муртъёсты ӝегатон. Ужрадэз ортчытонэ пырисько наркоконтролья ёзэтысь, Кун пуш ужъёсъя министерствоысь, ФСБ-ысь, гурт возёсъя но сиён-юон поттонъя министерствоысь, ожгар комиссариатысь ӧнерчиос. Операци улсын йырсазез узыкмытӥсь суретто будосъёс будыны быгатӥсь интыосы но сад-бакчаосы рейдъёсын поталозы. Сад-бакча кооперативъёслэн но гурт возёсъёслэн кивалтӥсьёсынызы пумиськонъёс нуозы, вералозы, кыӵе кыл кутон чакламын макез но кенэмез катэз тӥяса вӧлмытон понна. Арня ортчыса выль кат улонэ пыӵаны кутскоз. Солы луыса табере паркъёсын, подъездъёсын, лыдӟиськонъёсын, музейёсын, ресторанъёсын тамак кыскыны уз яра. Та списокез азьланьтыны но луоз на. Тамак кыскисьёс понна нимысьтыз интыос тупатэмын луыны кулэ. Катэз тӥясьёслы 1500 манетозь штрафъёс но юнматэмын. Но кин чаклалоз тамак кыскисьёсты, тодмо ӧвӧл. Озьы бере, сигаретэн шедем муртъёсты алозы гинэ. Полицейскойёс пусъё: котькуд тамак кыскись адями доры ми потыны ум быгатэ. Соин ик ужаны кулэ мерлыко реклама но алон уж. 1-тӥ инвожоысен тамак кыскыны уз яра ни чугун сюрес вокзаллэн платформаяз но. Мылкыд карисьёслы транспорт сӧзнэт дорысь 15 метр кеме палэнсконо луоз. Туннэ кунгожез утисьёс Ожгар но Ожъя монумент доры люкаськозы. Собере ожгарчиос ульчаосэтӥ оркестрен Горький нимо садозь мынозы. Отын ожгар но шулдыръяськон программа чакламын. Озьы азьланьтӥськоз пограничниклэсь нуналзэ пусъён. Тодады вайытом, толон соос «Пограничный боевой расчёт» акцие пыриськизы. Отчы пыриськисьёс локальной ожъёсын быремъёсты буре ваён памятник доры люкаськылӥзы но «Молодой человек» театрын радъям концертын шулдыръяськизы. Нырысь соос вал гурезьын, бӧрысь потӥзы нюлэскы, собере ни ожмаськон ву вылын ортчиз. Йылпумъяськизы туризм, спортъя «Туриада-2013» нимам ӵошатсконъёс. Отчы пыриськизы Приволжск федерал огъетысь 14 командаос, пӧлазы Удмуртиысь команда но. Кыӵе вормонэн вуизы спортсменъёс доразы, тодӥз Пётр Пушкин. Якшур-Бӧдья ёросысь Алексей Вахрушев туризмъя спортэн кемалась ик уг эшъяськы на. Пыжен кыкетӥ арзэ гинэ уя. Озьы ке но вормонъёсыз шӧдскымонэсь. 16 аресаз солы ӵошатсконъёсын судья луыны оскемын ни. Куинь разрядэз вань. Талы луыса ик пияш командае но сюриз. Огъяросысь ӵошатсконъёс пияшлэн спорт улоназ нырысетӥосыз. Пыдесъёс кӧня ке куалекъяло ик, вылаз ик лыдпус но сюлэмаз кельшисьтэм сюриз. 13. Мынам номере туж урод, мыным со ӧз яра. Мыным уг яра сыӵе числоос, 13 именно. Малпасько, что урод ортчо, но команда мынам умой, ортчомы туж зол, быгатӥм ке. Озьы ик луиз. Зор ултӥ ке но, ожмаськоно луизы спортсменъёс, Удмуртиысь командаез соос кышкаты. Нырысетӥ интыез капчиен утӥзы. А здесь что у нас? И по лесу, да, потом едем? Ну, по лесу и опять по дороге, да? Ё-моё, там вообще печаль будет. Подожди, вот. Зоро куазь могӟет луиз велосипедэн ветлӥсьёс понна. Дэриен сэрен трасса туж секытэн сётӥськиз. Удмуртиысь команда стартэ потӥз нырысетӥосыз пӧлын. Одӥгаз этапын йыромизы но. Секыт вал пыдын ветлӥсь туристъёс понна. Егитъёс ӵошатскон сюрес вылэ потӥзы быдэс нунал зорем бӧрсьы. У тебя ноги проскальзывали, да, тоже? За грязь, грязь только тут, да, напролёт. Нет, я встал, вообще покатился. Вормонъёс та удысын басьтыны Удмуртиысь команда ӧз быгаты. Трос янгышъёс лэсьтӥзы. Вал отын спуск, подъём, навесная, параллельно переправа, навесная переправа. Отын умойгес вал, устогес, а ньылетӥ класс сложностен. Отын уродгес сётскиз. Нош мини-футболъя элькунысьтымы команда кужмоосыз пӧлын куинь нунал ветлӥз. Ваньзэс вормылӥз. Финалын Саратовысь командаен пумиськизы. Удмуртиысь шудӥсьёс понна трос висисьёс ке но вал, ӧзгес удалты. Туп кык пол капкаосазы пыраз. Асьмелэнъёслы азвесь медаль кылиз. Нош оглом «Туриада-2013» ӵошатсконъёсын Удмуртиысь команда куинетӥ инты басьтӥз. Кӧня ке ӝожыт мылкыд вал ик, но сое вунэтыны юрттӥзы тылскем дурын кырӟанъёс. Соос Волга шурлэн ярдуръёсаз куинь уй ӵоже чузъяськизы. Пётр Пушкин, Анна Ковырзина, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Элькун Гербер праздник дырозь одӥг толэзь кылиз. Отын туэ валъёсын ӵошатсконъёс радъяськозы. Вормисьёслы дуно кузьымъёс чакламын, верало тулыс бусы ужъёсты йылпумъянлы сӥзем праздникез ортчытӥсьёс. Валъёсын вожвылъяськон шулдыръяськонэз усьтоз. Бӧрысь Гербере вуэм калык ас мылкыдызъя кельшымон сцена бырйын быгатоз. Соос отын куинь луозы. Котькудаз концерт, шудонъёс, шулдыръяськонъёс ортчозы. Мыло-кыдо котькуд ёросысь фольклорный коллектив быгатоз аслэсьтыз быгатонлыкъёссэ возьматыны вань Гербере лыктэм калыкъёслы. Озьы ик луоз театрализованный представление, со тӧр сцена вылын. Та дырлы ваньмыз. Выль нунал ваёз выль иворъёсты, соосын ми тӥледыз тодматом ӝытазе котьку сямен 19 час но 40 минутэ. Ӟеч луэ.